Tuni tangthu khatna di chu tui leh pakzu chih ahi. Ni khat chu Emperor Akbar in a courtiers te dotna khat hong dong nawn a, luitui laklak ah bang luitui a hoih pen di chih hong dong nawn hi. A courtiers te tengteng in khatvei thu in, Your Majesty, Ganga luitui a hoih pen, chi in dawng uhi. Courtiers te tengteng in dawnna a piak zoh vek nung un leng Birbal chu pau lou in dai dide in om a. Emperor Akbar in Birbal in hong dawng nai kei chih a theih in, Birbal, bang ziak a dai dide na hia? Ka dotna nang nong dawng nai kei, chi hi. Birbal in kamsiam tak in dawnna pe pah hi. Jahanpanah, Yamuna luitui a hoih penpen lui dangte sang in, chi in dawng hi. Birbal dawnna chu Emperor in mak sa mahmah hi. Emperor in, A hai na maw Birbal, na sahkhua laibu in Ganga lui siangthou pen in gen hilou maw? Himahleh nang lah Yamuna lui a hoih pen na chi zel a, chi hi. Birbal in, Jahanpanah, tamveipi ka ngaihtuahtuah zoh nung a dawnna kong piak ahi. Bangchidan in i tehkak thei mawk dia tui leh pakzu siangthou? Huaiziak a Yamuna tui hoih pen chi ka hi, Maharaj, chi hi. Ni khat chu ngaihtuahna khat Emperor Akbar lungsim ah hong lut om hi. Khavak leh nisa in a salhkhak theihlouh thil bang a de aw chi in hong ngaihtuah a, a ngaihtuahtuah zoh nung in leng thei khe zoulou hi a, a dawnna di thei khe zoulou hi. A zing chiang in huai dotna chu a courtiers te kiang ah hong dong hi. A courtiers te in leng hong ngaihtuah bangbang ua, dawnna diktak pe thei om tuan sam lou uhi. Dawnna chi tuamtuam in dawng mahle uh Emperor a lungtung zoulou a. Emperor Akbar in Birbal dai dide a tu meimei mu guih a, huai dotna chu dong nawn hi. Birbal leng bangtan hiam hong kingaihtuah a, hichi in gen hi, Maharaj, ka ngaihtuah chu ni leh khavak te in a salhkhak theihlouhna chu thil khat chauh ahi, chi a. Emperor Akbar in thei ut deuh mai in, Bang i hia huai? Hon hilh in, chi a. Birbal in, Huai chu khomialna mun, kha ahihkeileh nisa vak ten a salhkhak theihlouhna mun ahi, chi. Birbal dawnna piltak ziak in mi teng kipak in au lauhlauh uhi. Tangthu nihna, Kumpi lem leh a tak, chih ahi. A pilna leh a siamna ziak in Birbal chu khovel uap in minthang hi. Egypt kumpi in leng ana za ngei hi. Khatvei chu Birbal pilna en chian nuam in chial ta hi Egypt gam ah. Egypt kumpi chialna bang in Birbal chu Egypt lam ah va zin ngei a. Egypt kumpi in midang giat amah kumpi bang in ana chei vek hi. Huchi in kumpi tutna bangchet ah tusak in kumpipa leng amau lak ah tute hi. Huchi in Birbal chu court sung hong lut ta a. Sawtlou sung huai kumpi tampi ana tute chu en dandan hi hoihtak in. A zoh kumpi taktak pen mai ah chibai va buk hi. Egypt kumpi in lamdang sa mahmah a, hichi in dong pah hi, Birbal, bangchidan a hong thei pah mai na hia, chi a. Birbal in dam hiau in, Maharaj, hiai kumpi lemte in nang lam hong en en ua, nang lah kimuang tak mai in na tu a, a taktak ahihlouh ziak in nang hong hu ngai in, a kumpipa lam a a mit uh tu den ahi, chi in dawng hi. Kumpipa chu kipak mahmah hi, Birbal dawnna piltak ziak in. Huai zoh in kumpipa in Birbal leh minister khat palace ah pawt lehsak hi. Huai minister in palace te khawng en lehsak dandan hi. Toilet khat ensak diak a, Egypt kumpi in tup nei tak in Emperor Akbar lim chu ekbuk ah taksak a, minister in huai ensak hoih diak se hi. Birbal in kintak in, Wow! Emperor Akbar lim chu a takna di mun chet in a tak uh. A lem meimei leng lauhuai tham hi. A lim et mai in leng a huhang ana, chi hi. A zoh Birbal in minister pa kiang ah, Egypt kumpipa in castor oil a poimoh kei di maw, chi in dong a. Minister pa in leng gen di theilou a, Birbal thugen sawm tak pen ngaihtuah thei mai hi. Egypt kumpipa in, Birbal, na Emperor Akbar muhsitna a ka hih uh hilou ahi. Na pilna theihchianna di mai ahi, chiin gen a. Egypt kumpipa in paisak ta hi, kipahman piak tuamtuam pia in. Egypt kumpipa in Emperor Akbar laikhak a hichiin gelh hi. Hausakna tampi simseng lou na nei a, himahleh Birbal na neih chu na hausakna penpen ahi, chiin lai gelh hi. A tangthu thumna a i gen di uh a thupi chu kammal in a gen chih ahi. Birbal leh Emperor Akbar te thil hou chikchik khawng in kinial sek thangsak mahmah ua. Emperor in Birbal a tai chiangin Birbal in dai dihdih in ngaikhe sek a, hehlou hi. Himahleh Birbal in Emperor zakdah ding a genkhak chiangin Emperor chu heh lutlut mai hi. Emperor Akbar in a siam theih tawp suah in chiamnuihsal in hih heh sawm sek hi. Ni khat chu Emperor in a guard kiangah, an huanna di poimoh tengteng hong la in, a huanna di mei toh, chi a. A gen bangin guard pa in an huanna dia poimoh tengteng mei di toh hong la khawm vek hi. Emperor in Birbal va samsak hi. Birbal, tuni chu nang an huansa ka ne di chu. An huanna dia poimoh tengteng om khin vek ta ahi. Pai inla va huan zokin, chiin engbawl pan ta hi. Birbal in bangmah gen lou in an va huan pah ngal hi. Emperor chu bangmah hih lou in thadah takin tu a, a parrot khawi a bawm toh mi va lasak in a kiangah koih a, parrot in la khawng sa in poem khawng gen a, Emperor in huai khawng ana ngai hi. Sawtlou in, thakhat in, Birbal, kya gai randat ho, chi a. Birbal in Emperor thugen nop chu ngaihtuah thei mai a. Birbal in, Maharaj, sukhar khai, chiin kikou phei laih hi. Emperor Akbar in Birbal in a dawnna thei a, hong heh a, heh deuh mai in, bang e na gen, ken maw voksa ka nek di, chi a. Birbal in, bawngsa ka bawl leh bawl louh hong dong hilou na maw, chi a. Emperor in, ka gen chu kya gai randat ho ka chih chu, na huan kawm a ne kawm maw ka chihna ahi, bawng thu toh kizopna om a maw, chi a. Birbal in dawng nawn a, ken leng thil tuam ka genna ei ve le, ka gen chu Maharaj sukhar khai ka chih chu, huai omzia chu Maharaj in parrot a khawi chihna ahi. Gen khelh ka nei a maw, a ziak a san omlou in nang na heh maw ka hi ven, chi a. Birbal dawnna piltak ziakin Emperor in gen di thei nawnlou in a nek di ngakin tu he haw ta mai hi. Tangthu lina di, Samnuh vom, chi ahi. Ni khat chu Emperor leh Birbal a kihoulim lai un, Birbal, hiai ka na ngaihtuah tuah a, mihing in a min tawpna lam a wan leh ban chih thumal neite mi toh kinah ut deuh in ka thei. Hichidan minte Gadiwan, Darban chihte kha, chi a. Birbal in huai hong zakin Emperor kapna kawmin, hi mah ei, Maharban, chiin dawng zat hi. Emperor chu Birbal dawnna in kap fuh mahmah a, a mai bang san tentan zaw zen hi. Huai zoh nung sawtlou in hiai thil tung om nawn hi. Emperor chu hong upa deuh ta ahih ziakin a samte hong kang ta a, a sam hong nuh vom sawm ta hi. Huchiin a sam hong nuh vom ta hi. Ni khat chu hong houlim meimei kawm un Emperor in, Birbal, ka sam nuh vom ka lu adin a poina om thei diam, chi a. Birbal in, Maharaj, mi a sam rong nuh in lu neilou. Huchilou hileh a sam kang rong vom bawl tawm a nuh vom louh di ahi. Bangchidan in ahi thei dia, putek chu naupang kik thei di, chi a. Emperor chu zum mahmah a, huai apan a sam nuh vom nawnlou hi. A ngana ding mihaite min list chi ahi. Ni khat chu Arabian sumdawng khat Emperor Akbar kiangah hong pai in, Arabian sakol hoih mahmahte hong zuak hi. Emperor Akbar in leng a sakolte hoihsa mahmah in, ana lei pah in a sum pe pah ngal a. Huai zoh in huai sumdawngpa kiangah sum lakh nih advance in pia a, sakol hoih mahmah hong puak beh in, chi hi. Himahleh ni tampi liamta in leng huai sumdawngpa chu sakol toh muh phak hi nawnlou a, hong pai nawnlou hi. Huchia ni bangzah hiam hong pai zoh chiangin Emperor lungsim ah thilmak leh haihuaipi hong lut nawn ta gige hi. Birbal kiangah, "Birbal, ka lalgam sungah mihai bangzah a om hiam, a min list uh hong lakhawm in, maban ah zat pangkai theihna na om ding ahi," hong chi nawn leuleu hi. Ni bangzah hiam chu Birbal in mihai min list hong kaikhawm ta ngei hi. A zoh in, Birbal in, "Your Majesty, mihai min list te ka kaikhawm zou ta hi. Hiaite ahi a list," chi in Emperor Akbar kiangah pe lut hi. Emperor in huai laibu kizial chu hong en suk ta ngei a, hichi in amah min a masapen ah mu in lamdang sa lua hi. Hong heh nawn mahmah mai a, "Birbal, nang kei mihai dan a hong sim maw?" "Ovin sim mahmah in," chi hi. Birbal in kamdam takin, "Bangziak a huchia koih lou ding ka hia, Maharaj? Kha tamlou paita in Arabian sumdawngpa lakh nih advance in na pia a, mak hong sa mahmah ka hi. Huai zahta sum na piak a omna in leng zong khia a, thei chih leng hilou. A sakolte hong pi a, sum na piak bang hileh ngaihdan khat om dia. Tua chu Arabian sumdawngpa chu pil mahmah ahi. Na sum piakte lah hong pe kik lou dia," chi in dawng a. Emperor in, "A chih leh huai pa sakol toh hong pai ta leh la," chi a. Birbal in, "Huchi ahihleh na min ka thai mang dia, amah min ka gelh di," chi in dawng hi. Emperor in a haidan theikhia in Birbal thugen dik sa mahmah ta hi. Mihai list a a om khak thei siam ta hi. Tangthu a gukna, chiang lamdang, chiang lamdang chih ahi. Sumdawng mi khat in suang mantam a kibawl khi chihte, ok chih khong ut mahmah hi. Diamond a kibawl khi nei in ok gige a, ni khat chu kisil dek in a kisilna polam ah khai in kisil san a, a kisil zoh in hong pawt khia a, a suang mantam khi chu a khaina ah ana om nawn lou hi. A sikhate tengteng kiangah, "Ka khi na la kha uh hia?" chi in dong vek a, himahleh kuamah in ka thei kha kei chi vek uhi. A tawp in Emperor court ah pai in thil omdan teng gen in complain va theh lut ta hi. Emperor in hiai thubuai chu Birbal chingfel ding in koih a, Birbal in huai sumdawngpa kiangah, "Zingchiang in na silate tengteng toh court ah hong pai un," chi a. A zingchiang in huai sumdawngpa in a silate tengteng toh court ah hong pai ta ngei uhi. Birbal in a guard-te kiangah, "Chiang bangzah hiam hong tawi un," chi a. Birbal in, "Hiai chiangte tungah thilhihtheihna pui ka sam a, chiang khat chiat tawi un la, pai un. Zingchiang zingkal in court ah na chiangte uh toh nong pai nawn di uh. Guta pen chiang chu khutzung li in na khang beh ding," chi in paisak vek ta hi. Zan hong hi a, sila dangte chu ihmu pah mai ua, guta pa chu ihmu theilou in Birbal thugen ngaihtuah tuah a, idea khat hong nei ta hi. Huai chiang pen khutzung li hong teh in hong tan tom a, nuam takin ihmu ta hi. A zingchiang hong hita a, court ah kimuang takin hong pai ta uhi, guta pa leh. Birbal in a chiang tawite khatkhat in pilvang takin hong en phei ta a, huai sila pa chiang hong muh takin, "Your Majesty, hiai pa ahi guta pen," chi a. Huai sila pa in lau mahmah ta in a lu kun in zum mahmah mai a. Birbal chu nui kawm in, "Nang mihai, hiai chiangte ah bangmah dawi thu leh la ka sam kei, chiang meimei ahi. Himahleh guta pen in a chiang chu hong tan tom ngei di ka thei ahi. Tu in kin takin na khi guk pe kik pah in," chi hi. Huai sila in a khi pen Birbal kiangah pe khia in, Birbal in a neitu huai sumdawngpa a piak kik kawm in, "Sir, khi man tampipi khong ok kha pilhuai lou ahi. Huai sang in nunzia hoih in na lungsim thuam zaw in, suang mantam khi hoih pipi sang in mantam zaw ahi," chi hi. Tangthu sagihna ding in, Gammang kumpipa chih ahi. Ni khat chu Emperor Akbar in Birbal engbawl didan hong ngaihtuah nawn ta gige hi. Ngaihdan pilkhel tak hong nei a, carpenter khat, thang hoihpi khat, thang ahihlam kitheilou di khop a nalh chu hong bawlsak ta hi. Huai tungah Kashmiri apple limchi tak mai tung velval a, Birbal leh court ah hong tung hun dek lak khong hita a, Emperor chu huai thang kiang lakah ana kibu in Birbal hong tung ding chu ngaklah mahmah mai hi. Birbal chu sawtlou in court hong tung ta ngei a, huai apple limchi tak mai chu mu in hong la kang a, thakhat in apple omna thang in a khut man kha hi. Emperor a kibukna akipan hong paikhia in, "Wow, nang nei ve maw Birbal? Ka van neu chikchik te mang sek ka chih ka palace ah huai guta matna dia hiai thang ka koih ahi. Bangchidan a thang in hong man mai mah ahia? Bangteng hileh, hoih kei, ka hon muang, tu ban hit na huchih nawnlou ding ahi," chi hi. Emperor in a hengbawlna in a, Emperor nui heuhau kawm in huai thang apan Birbal khut la kesak a, Birbal in, "Your Majesty, hiai apple a pian ken a limchi tak mai chu khoih sawm maimai ka hi, guk sawm hiatlou ka hi," chi a. Emperor Akbar chu hihfuh kisa tak mai in, "Huai thil gengen nawnlou e, manghilh mai in, huai thil khong maimai," chi a. Himahleh Birbal chu thil omdan in zumsak in nuamsa theilou a, paulou in palace chu paikhiak san hi. Huai thil in bangchi hiam in Birbal chu ngung a, Emperor in lah huai thu in Birbal chiamnuih leh engbawlna in zang fo sek hi. "Birbal, bangziak apple bang a chi a?" chi in Birbal chu kheuh fo sek hi mi lakah. Emperor Akbar in hichia enghou sekna ziakin Birbal chu zum thei tuntun mahmah a, bangchi hiam in hiai enghouna betdaihna di khat om leh chi in hong ngaihtuah a, idea khat hong nei ta hi. Ni khat chu Emperor gam vak din hong kisa a, Birbal chu utlou hi. Emperor kia gam hong vak ngai ta a, gam hong vak ta ngei a, gammang thukpi mundai mahmah lakah om a, nitaklam hita hi. Thakhat in, "Hei, kua na hia? Koi a pai dek na hia? Na sakol apan hong kumkhia in, kintak in," chi aw hong za ta hi. Emperor chu huai amah houpihtu muh sawm in hong kinunghei a, a mai ah gamlak mi sahang vun phong teng a gawpum lian deuh khat len kawm a ding mu hi. Emperor in ngaihsak lou a paisan a sawm leh huai gammang mipa in a gawpum in leilak ngaihtak in hong khenpuak dupdup a, "Hong kumkhe lou di maw? Gammang kumpipa ka hi, ka thu na mang ding ahi," chi in ngaihtak in kikou hi. Hong huchih chiang in Emperor in hong lau mahmah ta hi. A sakol apan hong kum in a mai ah hong khuk din a, "Aw Pathian, kua na hia? Hiai ah kei sabeng dia hong pai ka hi. Hiai gammang ka kumpi lalna gam sung ahi a, tun chu ka kik ta di," chi a kik hong sawm lai in huai gammang kumpipa in, "Aw lo, hiai lak ka gam ahi, ka gam ah nong lut ziakin sawina na tuah ngai ding ahi," chi hi. Emperor in leng lau mahmah mai hi. "Aw Pathian, hehpihtak in hon ngaidam in, ka theihlouh ziak a hong pai kha ka hi," chi a. Gammang kumpipa in, "Hoih e, huchi ahih leh himahleh gawtna neuchik kon piak teitei ngai ahi. A ziak chu ka lalgam sung ah phalna zong lou in nong lut a, huai a singkung te na mu maw? Huai tan na tai kawm in gammang kumpipa bang in na chi di," chi hi. Emperor Akbar leh huai singkung omna lam tai kawm in gammang kumpipa bang in chi in kikou tou zatzat hi. A zoh in palace lam ah hong kik nawn ta hi Emperor leh. A zing chiang in Birbal chu palace ah va pai a, Emperor in Birbal chu ana tawng nawn ta giat hi. "Birbal, bangziak apple bang a chi a?" chi nawn a, Birbal in leng, "Gammang kumpipa bang in," chi in Emperor chu dawng zat hi. Emperor in lamdang sa lua in, "Bangchidan a Birbal in zan a ka thil tuah thei a da aw?" chi a. Emperor in, "Birbal, bangchidan a gammang kumpipa thei na hia?" chi a. Birbal in, "Your Majesty, zan nitak mang ka nei a, huai ziak a thei ka hi, huai thil tengteng," chi in dawng a. A diktak in Birbal chu huai gammang kumpipa hi a, Emperor Akbar in a enghouna a betdaihna dia Birbal in hichia a hih ahi. Huai ni akipan in Emperor Akbar in Birbal chu eng hou nawnlou hi. Hoih mahmah mah. Beita, tuni a dia om nuam chiat ni le.